Nggak tarik mobilnya. Terus. Lejana kalak ena. Itu ngapa sonna?